Ka jingmih jong ka election MP sha ka Lok Sabha dang shen ka la pyni shai kdar ba ki paidbah ka Meghalaya ki isih ïa ka BJP haduh katta katta bad kim pat pdiang kumba long kiwei ki jylla ba bun khristan ha ka thaiñ shatei lam mihngi ka India. Watla ka BJP ka don arngut ki MLA ha kane ka jylla kiba don lang ha ka sorkar MDA kaba ïalam da ka NPP, hynrei kine na constituency kyllum ha kaba kiba bun ki nongthep vote kim dei ki riewlum kane ka jylla. Ka la don ka jingsuba jur bad ka jingmutdur ba ka BJP ka lah ban shah kynjat noh na ka sorkar, namar ba kumba ka paw ki paidbah ka jylla kim pdiang ïa kane ka party kumba ka long na ka jingmih bun ki election. Ki don ruh ki seng saiñ pyrthei kiba don ha ka MDA-2 kiba la pynpaw ïa ka jingkoh ïoh ba don lang ka BJP ha ka sorkar, khamtam hadien ba la mih ka result jong ka election MP sha ka Lok Sabha. Bad kane ka lah ban pynbor ïa ka NPP kaba ïalam ïa ka sorkar ban pyrkhat arsien ïa ka jingïadei paralok bad ka BJP ha ka jylla kaba lah ruh ban ktah ïa ka jingïadei jong ki ha ka ri ruh. Ki don ki nongïalam ka National People's Party, NPP, ba ka jingïadei paralok bad ka NPP bad ka BJP ka la ktah jur bha naduh ba shah rem syndon ha ka election MP wat na Tura ruh. Ka saiñ pyrthei ha Meghalaya ka lah ban mih ka jingkylla ha ki bnai ban wan. Ka la don ka jingantad ba san ngut ki MLA na ka Congress ki lah ban kyrshan ïa ka MDA-2 kaba ïalam da ka NPP. Lada kane ka jia shisha, ka lah ban shah beh shisha ka BJP na ka sorkar. Ka la don ruh ka jingantad ba saw na ka san ngut ki MLA ka Trinamool Congress MLA ba ïalam da u Myntri Rangbah barim u Mukul Sangma ki lah ban ïasoh bad ka BJP, kaba mut ba lada kane ka jia shisha u Doctor Mukul Sangma un long u leader of opposition na ka BJP hapoh ka ïing dorbar kaba 60 ngut ki MLA.